Изеннер, аарлығ ӱгренҷілер паза олғаннар. Минің адым Малика Хасанбоевна Салиева. Мағаа 10 час. Минің ӱгренчем 25 школада, паза чӧрчем фортепианоға музыкальный школада, паза айғасчам гимнастиканаң. Минің сӧбірем улуғ: іҷем Сайсу, пабам Хасанбой, минің пар туңмалар Шохрухбек, Азиза. Паза минің сӧбірем интернациональный: іҷем тыва чонының, пабам узбек чонының. Мин узбек паза тыва чонының кип-азахтарын кӧзіт пирем. Пу узбек чонының кип-азахтары: атлас кӧгенек, ыстан, пӧрік доппу. Узбектер доппуны кисчелер, оон иң дее улуғларының алдында хыстар плат кисчелер. Пу узбек чонының. Пу тувин чонының кип-азахтары: кӧгенек паза ӧдік, пӧрік. Пӧрік пӧзік, кӱнге чағын поларға ӱчӱн, ӧдік оттарны паслабас ӱчӱн. Минің хати Наа чыл пістің сӧбіреде ӱс хати таныхтапча. Пастағызын 31 декабрьда, анаң февральда, ол адалча Шагаа, тыва чонының Наа чылы, анаң 25 февраль, мартта. Новруз пайрам — узбек чонының Наа чылы. Мин уғаа тың хынчам. Мин ӱгренчем узбек тілі, тувин тілі, хакас тілі, англия тілі, орыс тілі, тувин тілі. Мен төрээн черимге ынак мен. Узбек тілі — men o'z vatanimni sevaman. Англия тілі — мин love country. Хакас тілі — мин хынчам тӧреен чирім. Орыс тілі — я люблю свою родину. Прайзына улуғ алғыс.